Dawi pvlí pvlapè Yesu nà ngà svng dvshá èzāngàe wa nø, nemvnpèí røtò, nemvnpè svng Yesuí ang kaq vne yv̀ngò dø dvbā nò tvrà kaq mòngkà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Luka lèga 18 tut 35cì kèní 43cì høq íe. Ya mòngkà yv́ng Yesu nø Yeriko mvrìng svng ang nø wedø ngvngshì we tuq we rvtø̀ taq nemvnpè tiq pè v̄le wa mekaq shá lúnshìe. Nemvnpèí vsvng tiqmaq kaq røtò kadø í we tvrà rì ma wa nø røt rvtø̀ taq vsvng tiqmaqí nø Nazareth pè Yesu chv́ng vle we íe wa nø nemvnpè kaq vsvng tiqmaqí wedø shø̀ nò. Wekvt ang nø Dawi pvlí pvlapè Yesu nà ngà svng dvshá èzāngà wa nø Yesu kaq wedø go tvrà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Wedø go rvtø̀ taq vsvng tiqwa ní nø nemvnpè kaq ang téwa go rvt nø ang kaq ngà nò wa mekaq gø tá lúnshì we tvrà v̄le. Inìgø Yesu vkangpèí ang kaq vtō nø lvngdø̀m nø nà kaq ngà kapà wálv́m dvpvt shóngshì ma wa nø røtò rvtø̀ taq nemvnpè nø vneí laq yv̀ngò wa nø røtò rvt nø Yesuí angó vne yv́nglv́m dvpvt ang kaq dvbā nò wa we mòngkà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø vsvng tiqmaqí nø nemvnpè kaq Yesu chv́ng leshì we tvrà íe wa nø vkangpè Yesu svng dvtá nò. Vkangpè Yesu kaq angí yv́nglv́m dvpvt, angí tálv́m dvpvt, angí vkangpè Yesu nvng vhǿmlv́m dvpvt vsvng tiqmaqí nø ang kaq shvkshé wáò dvtá nò wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wemé nø Yesuó ang cǿngcèrì, vkang Gvray ang cǿngcèrì, lv̀mboq wáshìrì shvngbe kaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvrayí nøngmaq kaq shúngshì tvrà nø kadvgvp ínìgø vneí mvyv̀ngòrì, Yesu kaq mvyv̀ngòrì, shvni mvsháòrì kaq vkangpè Yesu kaq dvtanv́m shvkshé wáshìlv́m dvpvt Gvrayí nøngmaq kaq kadvgvp ínìgø goshà we tvrà íe. Wa mekaq tiqciq yv́ng dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vníciq yv́ng nø ya nemvnpèí vkangpè Dawi pvlí pvlapè Yesu nà kaq ngà kaq dvshá èzāngà wa nø ang nø téwa téwa go rvt nø vsvng tiqmaqí nø ang kaq ngà nò wa mekaq gø yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wemé nø Gvrayó lv̀mboq mví we ang cǿngcèrì íe. Gvrayó lv̀mboq wáshìlv́m nøt mvvl we ang cǿngcèrì íe wa mekaq gø shá lúnshìe. Yesu kaq Gvray kaq Gvray bvnì yv́ng wáshìrì, Gvray kaq kv́mshì mvyǿrì, Yesu kaq sháshì mvyǿrì kaq nønggø̀n zi we tvrà mvvl nø wedø ngà nò tvrà íe. Wedø í we vsvng rì gø v̄le. Wemé nø Yesuó lv̀mboq jø̀ngjǿng mví we rì kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vcø̀mshì yv́ng nø Yesuí ya lv̀mboq pè kaq nemvnpè svng Yesuí nà kaq ngà kapà wálv́m shóngshì ma wa nø røtò rvtø̀ taq vneí laq yv̀ngò wa nø nemvnpèí Yesu kaq røtò tvrà íe. Ya nemvnpè nø jø̀ngjǿng vneí yv́nglv́m dvpvt ang nø mvyǿ we shóngshì we rvt nø Yesuí ang kaq vne yv̀ngò jejú kaq dvbā nò jejú kaq ziò wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø vkangpè Yesu nø dø̄ lòng wa we mvrà nvng ceng we tvrà shvngbe taqkèní gø ga lòng zíshà we nø vkangpè Yesu mv̀ng íe. Vkangpè Yesu nvng vhǿm we zúnshì we vl we tvrà nø ga lòng tvrà yv́ng nøngmaq zúnshì we tvrà gø íe. Wa mekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu kaq yv́ngì wa we rvtø̀ taq vneí yv̀ngò wa we mvdv̀m nø nøt nvrø̀m taqkèní Yesu kaq yv̀ngò, nøt nvrø̀m taqkèní vkangpè Yesu kaq vtōò, nøt nvrø̀m taqkèní vkangpè Yesu kaq sháò wa we tvrà shvngbe nø ga lòng yv́ng zúnshì we ang cǿngcèrì gø íe. Wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø Yesu nø dø̄ lòng kaq shvmv́ng lú nò dvciq gønshaq zíshà we ga lòng ang vkangpè nø Yesu mv̀ng íe. Wa mekaq gø ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kàòa.